Tenyih November taphei me tu nyih ngaolan üwangpa me Tamil Nadu me iman jing Deputy Chief Minister birthday she English ngao me nang pupu nyih ngoipu me iman mowante naoyhalan nyükke peiyange hüke local lei ne tam happen üsho jeje ma hatüo shungnung üsho neyange hüke po tange dance po ne tamyange iman-o hatüopa me yakpha khok ngohpu jingne she, hatüopa video viral ne mengyang phei me Congress lan-e imante yonge yao le ngaopu ngenang, hüke woipa kahta mei ja, lungmei kahtalan hüke naoyhalan nyükke peiyange hatüopa shungnung üsho neyange hüke iman phei jamme hüke local lei ngohpu hatüo hüke ngohpa issue she iman hüke wowa ngohma India a hangke shao yekhao te tailak, India ju-a apu tailak she Congress lan-e, Tamil Nadu me ngohpu Congress lan-e, Tamil Nadu me ngohpu ruling party lan hatüo Deputy Chief Minister pa birthday me hüke mopu jingne she iman-e hatüo claim ne mengpu ngenang. Tenyih November taphei me tu me nyih shepupa ngaolan me Assam jing hatüo All India Democratic Front she minpu party mepu MLA ja ipu-a Assam jing Chief Minister Himanta Biswa iya angpa ke, yeje kema ton ne i teinangki she, i nyingnyingke hüke minister, hatüopa Chief Minister pa iye ite hüke ton ne yeje kema ang ne teipeang she hüke ipu ngenang. Tüo hangne she wante hatüo Pahalgam she minpu attack me hatüopa jeng me social media me message nyanpu yeje kema mapu hüke, mapu apps me hüke hatüopa attack jeng me nyanpu jingne she hatüo Assam government jing Chief Minister pa ipu ke hatüolan phopu me hatüo MLA-o pho shuyangki, hüyangpoi iya jail te man taipa, küpnok te man ongpa, court mepu i bail tüoyangki sheyangki, hangne she kema i nyanpu me meiyange ümengpa ne teiye, yejepa i ülaopa lam me meiye, meiyange yemengpa meiyange mi khalak ne yejepa yenyanpu jingne she court mepu hatüopa MLA-e bail tüoyangki she ipu hatüo china tamnang. November taphei me tu tenyih teapu ngaolan lüm shepupa me Assam jing, Assam me ngohpu CID lan-e Congress jing woipalan shilüm te ngoi she phoyangki sheyangki, tüo hangne phopu she kema hatüo iman shilüm kaiye Assam jing Chief Minister hatüo Himanta Biswa Sarma shepu hatüopa AI use yange, artificial intelligence use yange, yehaolakpa ke haowe, üno, yeshelakpa ke, hatüo shepu jingne she, hatüo Congress leader shilüm te ngoi she phoyangki sheyangki, hüyangpoi hüke imante tonge hangai ke investigate ne meng shoyange jamno iman lanyangki she ipu hatüo china tamnang. November taphei me tu tenyih ngaolan peli shepupa me Maharashtra government-e hatüo sokali jing bus kempu hatüo lak jing nyoi me hatüo toilet she nang shishok ipat jing hatüo jao ngoiya shine she Maharashtra government lan checking kemyangki sheyangki, tokke hei lei kemyangki sheyangki. Tüome hatüo shishok ipat jing yonge nu ngohpu jingne she, hatüo shishok ipat jing nu ngohpu kanting mepu minister, hatüo transport minister te direct i party mepu out ne mengyangki sheyangki, suspend ne mengyangki sheyangki. Tüo jingne hatüopa ngaolan-o numante china tamnang. Ünyu numan-e comments ne mengkei. Man Konyak kahtok ma NST bus service ta hangki ngohnangki. Ünepa jam no hatüo mepu ipa shishok jing jao she ngoiya. Teman jing püm tangta mei ngohlak jingne she ipa shishok jing-o jao ngohlak ongpong. Ipa shishok jing me yonge, hatüo üpe meng pepu kaiye, hatüo teman jing wukpek, hatüo to takpeilak o hangohnang. Hatüopa kipu te ipu lungs cancer she, hatüopa üpe yonge mengpu, hatüopa pepu kaiye lungs cancer ngailak ngohnang. Tüo jingne she, teman jing, teman Mon district jing hatüo NST bus lak jing mepu ipa shiyok jing hangke ngohnangke ja oya, ye ja ngoh kema, teman Konyak kahtalan te kenpu inang, hatüopa nyoijing me ipa shishok ta ngoh, hatüopa yonge nupu kenting te teman shishok kema, teman to hatüo me infect ne menglak o hangohnang, hatüo mepu aoyin takpa shok ewe hatüopa tangte teman shok kema, kopan yemeipe shu kema hatüopa takpa jing tak teman te palak o hangohnang. Tüo kema, hükepu yonge nupu kenting me shi yeshoklak jingne she hatüo i tamnang. Taowa teman Konyak kahtalan te kenpu inang, ünepa jam Yoi district, Yoi town me hatüopa NST bus service ngoh jing, no private station, private bus station nang ya hükepu toilet jao ngohya. Yoi town me hangke ngohnangke, Yoi jing me hangke ngohnangke, hatüopa comments me nyanpu she moilan te inang. November taphei me tu tenyihpu ngaolan wok shepupa me, Delhi me Red Fort she minpu nyoijing ja me bomb hongnyihpu hatpa me phüpyangki. Tüo jingne she India jing hatüo shingemanpulan-e investigate ne menge kuhshe te yampu-a, yame yame tapu saji, hatüo ülao country me iyange doctor iyange peipu, hangne me hatüopa bomb phüpu doctor woiyange phüpu jingne she, doctorlan yame yame tapu doctorlan khongkümpu te aoyin hatüopa ülaopa country me ünyei ne Bangladesh hüyange jamno, China hüyange Pakistan me aoyin doctor nyüoyange peiyape iman ampa hi private hospital me ngohyapoi, yeje me government hospital me ngohyapoi, imante, iman jing hatüopa information sokali-e, sokali te phakei she sokali-e hüke i tampu China tamnang. November taphei me tu tenyihpu ngaolan nyit shepupa me, Delhi me ngohpu most wanted she English ngao me nang, yonge kahta toi langpu kahta, ünepa jam hatüo criminal kahta, hatüo kahta toi langyang phei, kahta te shat metpu kahta, hatüopa kahta tenyih iman kahta peli nga te ngoi she phoyangki sheyangki. Hatüowa Bangkok she minpu, Bangkok-a hatüo Thailand jing capital ngohnang. Teman India jing capital-a Delhi ngohpu kih-a, Thailand jing capital-a Bangkok ngohnang. Hatüopa Bangkok policelan-e Indialan hatüo kahta toi langyang pheilan most wanted shinang iman hüke-e pho phapu hatüo china tamnang. November taphei me tu tenyihpu ngaolan tat shepupa me, Noida she minpu hatüo India mepu nyoijing ja ngohnang. Hatüopa nyoijing me wangpeng taphei me wok ngoipu naoshe-a, wangpeng taphei me nga ngoipu naoyha te i nok ne menglak jingne she tongpu te lanpu jingne she, la keppe toipuyang shepu ngaolan hatüo china tamnang. November taphei me tu tenyihpu ngaolan tu shepupa me, Russia jing President Putin hatüo ngoikülak pali December tarik 4 hei 5 mong te peilak shenang, December tarik 4 me ngoilak sheyange, tarik 5 nyi-o India me meeting ngohlak shenang. Tüome iman-e ünyei ne müktak pe-a S-400 shepu wang me hatüo keppe teilak bomb te ipu, ülao countrylan jing linpu hoklan India te kepne she peiwante, yeje kema ülao countrylan-e India te bomb wang me sheptai kema, hatüopa S-400 kaiye kep ünyange wang me mu India kahtok meng ne tampa, hüke khoi pai menglak bomb ja ngohnang, hatüo S-400 shepu-a. Hatüopa jengwong ngaolak shepu ngenang sheyange ja meno. Wangpeng lep ye India hei Russia nyi hatüo taishopu hatüo hipak ngoipu jingne she hatüo taisholak jingne peilak she Putin-e hüke ipu ngenang sheyange ja meno. Israel jing Prime Minister Netanyahu a India te peilak sheang phei me wangpeng lüm ngoipu pei kepei sheang a jamno, hatüo hangne wangpeng lüm shinne yepeipu shi shima, hatüo Mossad shipu agent ngohnang Israel lan jang yonge kahtoknyu me top one me ngohnang iman-a. Hatüopalan-e hatüo Mossad agent lan-e Netanyahu hatüo Israel jing Prime Minister India te peilak jingne she, hatüo jing-a safety yenang she ipu ngenang. Taowa hangne shima India mapu shengemanpalan-e ipu-a, Pakistan hei no Israel ni-a yongpu wipa meng ngohnang, taowe ipu te India Pakistan pei o ipu te, hüke-a nyam me teipu jia pei yeji kema numan-e shingnang India mo, hükepu tüo ja tüo ji lilan ma ngohnang, tüo jingne hatüo te nyampu jia pei she, ümong me ngunga ngunga she, hüke-a shengemanpalan-e ipu ngenang. November taphei me tu, tiapu ngaolan tu shepupa me, Israel lan-e Hezbollah commander woipa, Hezbollah she minpu phaolan ngohnang, hatüopa woipa yongpa toiyangki sheyangki, tüote, hatüo Hezbollah lan-e tenyih jane ipu-a, tenyih toipu ne yeje hüyangpoi, hongnyihpu hat me toiyangki hüyangpoi, hatüopa hangne-u shima, Hezbollah lan-e tenyih hatüopa ngao te janpu jingne shepu ngohnang, hatüo iman jing Hezbollah woipa commander toipu jingne she, Hezbollah lan-e ipu-a, hipak peipu tan pei iman-o hatüo te khakshu-e phuhalak she ipu ngenang. Tiapu ngao halan.